Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. Me da gusto enseñarle Querétaro. Di johya ga utꞌi Maxëi. Ya kasi ga tso̱ngwi. ¿Hingi xi nza̱ꞌi? ¿Hingi tsa̱ꞌi? Hingi tsa̱ki, hingi tsa̱kagi. Ge nꞌar bo̱ni xi nañho, ge nꞌar pasiada xi nañho. Ge nꞌar bo̱ni ár naza̱, ge nꞌar pasiada ár naza̱. ¿Ne temu̱ ár ndöngonu̱? ¿Ne temu̱ ár ndöngoꞌö? Jar ngohö, beni, ar ngu ñꞌeni ar swida. Ne jar ñꞌe̱i gi hyandi, ꞌba̱i nꞌa jar nijö xi na nzatho. Ne jar ñꞌe̱i gi hyandi, ꞌbeni nꞌa jar nijö xi na nzatho. ¿Yogo hinga kwatꞌwi nꞌaxtu̱i mös? Xi na nzatho. Nuwa jar nijö bi nthöti ar Corregidora, ne nꞌehe bi mꞌu̱i hingi yaꞌbu̱ ri gengwa, ne nꞌehe bi mꞌu̱i hingi yaꞌbu̱ nuwa. Gi punu̱gi, ya hinga ꞌba̱ꞌmi mös, ya hinga tsa̱ꞌmi mös. Pehi mahyoni ga ma ni nꞌar parte. Ngatho ya xui di xadi jar universidad, ne ꞌbu̱ ya nde di yowa. Xta pe̱tsꞌi ar suerte xta nthe̱wi. Ngatho ya xudi di mpe̱fi. Neki nꞌehe di ho ga utꞌi Maxëi. Neki nꞌehe di ho ga utꞌi Maxëi.